Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e efiafi fakakoloa, efiafi fakafiefia ko eni. Talitali fiefia, loto vela māfana e tokotaha kotoa pē ki heʻetau polokalama Bible Training ko ia ʻo e efiafi ni. Efiafi Tūsite foki eni, ʻaho 29 ʻo Nōvema ʻo e 2016, pea ʻoku ou fakafeʻiloaki fiefia ki he tokotaha kotoa pē. Efiafi tuʻu ʻi he ngaluope ʻoku ke meʻa mei ai, ta toe fetapa ʻi heʻetau polokalama angamaheni ko ia pea mo e Kalofiama Global Network. Ta toe kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Fakatauange mo e ʻEiki ke ne tāpuekina koe. Pea fakatauange pē ʻoku ʻalomālie pē ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ko ʻetau tūʻuta mai ki he uike fakaʻosi Nōvema ʻo e taʻu ko eni. Pea ko e Tūsite fakaʻosi eni ʻo e māhina hono 11. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ko ʻene toloi mo feʻunu ʻetau moʻui ka tau toe kau fakataha ai ʻi heʻetau polokalama ko ia Bible Training, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e Kalofiama Global Network, ʻi he huafa ikuna hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e uike kahaʻu te tau foki pē ki he pō Mōnite, koeʻuhi ko e polokalama angamaheni pē foki ʻoku fakahoko he pō Mōnite. Ko e uike ni pē ne fai kimoua ʻaneefiafi, ko hono ʻuhinga ia ʻoku fai ai e toloi mai ai ki he efiafi ni, pea ʻofa pē ʻoku napangapanga mālie ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Ko e kimuʻa ke tau hoko atu ki heʻetau Bible Training ko ia ʻo e pō ni, ʻoku ou toʻo fiefia faingamālie ko eni ke u fakafofonga atu ʻa e Kalofiama Media Ministry ʻa e fakamālō loto houngaʻia ki he tokotaha kotoa pē. Mālō muʻa e lotu. Mālō ʻaupito e poupou ki heʻetau ngāue. ʻOku ou ongoʻi pē ʻa e mālohi ʻa hoʻo lotu, pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ai ki he ʻEiki ʻoku faingofua e meʻa naʻe faingataʻa, pea maʻamaʻa e meʻa naʻe mamafa, koeʻuhi pē ko hoʻo lotu. Pea ʻoku ou fakamālō atu, kātaki hoko atu pē hoʻo lotu, manatua mai he lotu ʻa e Kalofiama, pehē ki he motuʻa taʻo mā, koeʻuhi ke kei taʻo haʻatau foʻi mā māfana, pea mā foʻou he pongipongi kotoa ke tau ʻinasi kotoa ai ʻi heʻetau polokalama Kalofiama. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē koeʻuhi ko hoʻomou like ʻi heʻetau Kalofiama. Mālō ʻaupito ki he niʻihi ʻoku nau ʻomai e ngaahi comment fakalotolahi, fakamālō atu ki he tokotaha kotoa pē kuo te loto lahi, kuo te loto toʻa ʻi he ngaahi fakalotolahi ʻoku mou fai. Pea ko e moʻoni ia. Kapau te tau talanoa tēvolo, ʻosi ange kuo tau ilifia tēvolo, pea kapau te tau talanoa fakalotolahi, ʻosi ange kuo tau loto lahi, kuo tau loto toʻa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakamālō makehe kiate kinautolu naʻa nau hanga ʻo share ʻetau Kalofiama. Mālō ʻaupito hoʻo share atu ʻetau foʻi mā, ʻinasi ai ʻa e niʻihi ko ho fāmili, ko ho ngaahi maheni, ngaahi kaungāmeʻa ʻi hoʻo peesi. Mālō ʻaupito ke tāpuekina koe ʻe he ʻEiki. Fakamālō makehe foki ki he kau sponsors, ki he niʻihi ʻoku nau fai ʻa e vaevae manava, ngaahi feilaulau, ngaahi foaki fakapaʻanga, koeʻuhi ke tokoni ki heʻetau ministry ʻoku fakalele. Tau toe fili ki heʻetau misiona ko ē ki Tonga ki he TV TPN, TV faka-Kalisitiane, ʻoku nau tufaki foki mo nau broadcast e Kalofiama ʻi he efiafi kotoa pē taimi 6:45, moutolu ko ia Tongatapu pea mo ʻEua, 6:45, toe kuata ki he fitu, afe atu ki hoʻo televīsone, ki he channel ko ia TV TPN, ke ke kaungā ʻinasi ai ʻi heʻetau Kalofiama. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e kiʻi sēniti ʻoku lava tātānaki he ʻakauni ko ia ʻa e Kalofiama, ʻoku lava fakaleleiʻaki ʻetau meʻangāue. Mau fakaʻamu pē ke fai homau lelei taha. Fē ha feituʻu ʻo e kolope ʻoku ke ʻi ai, mau fakaʻamu ke mau fetuku atu e ngaahi polokalama malanga, ngaahi polokalama ʻoku malava ke aʻu ki ai ʻa e Kalofiama, ke fetuku atu ke mou ʻinasi. ʻOku ou fakaʻamu pē ke mou mamata he ngaahi tā, ko e ngaahi tā lelei mo fakaʻofoʻofa. ʻOku ou fakaʻamu pē ke ke mamata ʻi he ngaahi vitiō, ko e ngaahi vitiō lelei, ʻoku tau fiemaʻu ʻa e good quality, pea ko e ʻuhinga ia ʻa e fai ai ʻa e okooko ha sēniti ke tokoni pē ki heʻetau ngāue ko ia ʻoku fai. Pea ʻoku ou fakamālō atu koeʻuhi ko e ngaahi nima, ngaahi tengaʻi ʻakau kotoa pē ʻoku nau fai e foaki. ʻOfa ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina koe pea mo ho fāmili, tāpuekina ʻe he ʻOtua e tengaʻi ʻakau ʻoku ke tūtuuʻi, koeʻuhi pē ke fakamafola ai e kosipeli ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e kole ke tau hanga ki he lotu, hili ia tau hoko atu leva ki heʻetau Bible training pea mo e lēsoni ko ia ʻo e efiafi ni. Ke tau lotu. Tamai, mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona ko e faingamālie ʻoku mau maʻu. Mau fakaafeʻi ho lotolotonga pea mo e pani ho Laumālie ke ke toe lea mai, pea ke folofola mai. Pea ke tāpuekina muʻa e mā ʻo e moʻui, pea ke tāpuekina muʻa ho tamaioʻeiki. Lea mai, pea ke folofola mai, mau fakafanongo atu. Ngeia mo e lāngilangi kotoa pē ke ʻaʻau pē ia, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻamanaki pē naʻa ke lau ʻetau lēsoni, naʻe ʻosi tuku atu foki ke lau ʻetau lēsoni. Mātiu pea ko e vahe ko ia hono 14, veesi hono 13 ki he veesi ko ia hono 21. Ko e talanoa ʻiloa, ko hono fafanga ʻe Sīsū ko ia ʻa e toko nima afe. Ka ko e kaveinga ʻetau ako ko ia ʻi he pō ni, ʻoku pehē ni hono fakalea, ko Sihova Saile hono huafa, ko e ʻOtua ia ʻo e fakaai. He koeʻuhi te tau lave he uike ni, te tau toe lave he uike kahaʻu, ʻe lahi ngaahi uike te tau fononga ia ʻi he kiʻi foʻi talanoa ni, te tau lave he fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Mātiu. ʻOsi ko ia te tau lave leva ki he fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Maʻake, pea te tau toe lave ki he fakamatala ʻoku ngāueʻaki ko ia ʻe Luke. Neongo ko e foʻi ʻiveni tatau, ka ʻoku kehekehe ʻa e ngaahi fakamatala ʻa e fā ʻi he kosipeli, Mātiu, Maʻake, Luke pea mo Sione. ʻOku hangē pē ia ko e ngaahi mītia ko ia ʻo e ʻaho ni, ē? Ko e foʻi ʻiveni tatau pē, meʻa tatau pē, ka ʻoku kiʻi kehe ʻa e fakamatala ia ʻa e Keleʻa. ʻOku kiʻi kehe ʻa e fakamatala ia ʻa e Taimi Tonga. ʻOku toe kiʻi kehe mo e fakamatala ia ʻa e Tonga Now, ʻoku ko e foʻi ʻiveni tatau pē, ka ʻoku kehekehe ʻa e fakamatala ʻa e ngaahi kautaha mītia, ngaahi kautaha letiō, ngaahi kautaha televīsone. ʻE ʻi ai pē ngaahi meʻa te nau kiʻi faitatau, ka ʻoku kiʻi kehekehe ʻa e ngaahi fakamatala. Pehē tofu pē, Mātiu, Maʻake, Luke mo Sione, ʻoku nau sio mei he ngaahi ʻengikolo kehekehe kia Sīsū, pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi talanoa ʻoku kiʻi kehe siʻi ʻenau fakamatala, neongo ʻoku ʻi ai ngaahi meʻa ʻoku nau meimei faitatau ai, ka ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo ʻomai ʻa e puipuituʻa pea mo e fakakaukau. Ko ia te tau kiʻi talanoa he pō ni, ʻi he kosipeli ko ē naʻe hiki ʻe Mātiu. Ko e lava atu foki ʻetau ako ʻuluaki he fuofua mana ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, ko e liliu e vai ke hoko ko e uaine, Sione vahe 2, veesi 1 ki he 11. Pea ʻoku tau sio ai ki he fuʻu mafi mo e fuʻu ivi ko ia ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e fuʻu ivi ko ia ko e hā? Ko e fuʻu ivi liliu. ʻOku ne hanga ʻo liliu ʻa e fuʻu vai, fuʻu vai fanofano, ke hoko ia ko e fuʻu uaine. Pea ko koe ia pea mo au, naʻa tau hoko ko e vai fanofano. Kae fakafetaʻi, ko e fuʻu ivi, ko e fuʻu mafi ʻo e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi, ʻoku ne hanga ʻo fakaliliu. Pea ko e ivi ko ia, ʻoku kei maʻu mai pē ia ki he ʻaho ni, ʻoku teʻeki ke liliu e fuʻu ivi ia ko ia. Hepelū 13 pea ko e veesi hono 8, ko Sīsū Kalaisi ʻoku tatau pē ʻaneafi, ʻaho ni, pea ʻe pehē pē ʻo taʻengata. Ko e fuʻu ivi ko ia ʻoku ne kei liliu moʻui, liliu tangata, te ne liliu ho ʻatamai, te ne liliu ho lea, te ne liliu ho loto, te ne liliu ho tōʻonga moʻui, te ne hanga ʻo fakaliliu koe mei he nāunau ki he nāunau. Pea ko e fuʻu ivi ko ia ʻoku kei aʻu mai pē ki he 2016. Ko e ʻuhinga naʻa tau ako ai, ko ʻetau sio ki he fuʻu mafi ʻo e ʻOtua. Ko e talanoa ko ē te tau hoko atu ko ē ki ai ʻi he ʻaho ni, ko hono fafanga ʻe Sīsū ʻa e 5000. Pea ko e fakakaukau, ko ʻetau sio ki he fuʻu mafi ʻo e ʻOtua, ko ia ʻa e fakaai ki heʻetau ngaahi fiemaʻu. Tatau ai pē pe ko e hā e lahi ʻetau ngaahi fiemaʻu, mo e faingataʻa ʻetau ngaahi fiemaʻu, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua moʻui, ko e ʻOtua tali lotu. ʻIo, ko ia ʻa e tali ki heʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa. Pea ko e ʻuhinga ʻoku tau ako ai, ʻo felāveʻi pea mo e mana ʻa Sīsū ki hono fafanga ko ia ʻa e 5000. ʻOku ou kiʻi fakaʻamu ke tau kiʻi kamata he meʻa ko eni. ʻOku ou kiʻi fakaʻamu ke ʻalu ki he veesi ko ia hono 21. Te u lau atu ia ka ke ngāueʻaki ho Tohi Tapu. ʻAmanaki pē kuo ke ʻosi maʻu ho Tohi Tapu, pepa mo e peni mei ʻapi na, ke ta kaungā ngāue fakataha. Tau ʻalu muʻa ki he veesi hono 21. Naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe inbox mai kiate au, talamai ʻoku tāpuaki kiate ia e taimi ʻoku veteki fakafoʻi veesi, hangē ko e veteki ko ē foʻi lea mo e ngaahi meʻa pehē, pea ʻoku kiʻi mahino kiate ia e ngaahi potu folofola, he ʻoku ne faʻa lau he taimi ʻe taha, ʻoku ʻikai ke faʻa mahino, ka ko e taimi ʻoku faʻa veteki pehē ai, ʻoku fuʻu mahino ʻaupito. Ko ia ai, te tau ngāueʻaki leva e founga ko ia, kapau ko e founga ia ʻoku ke saiʻia ai, pea ʻoku mahino kiate koe, te tau feinga leva ke ngāueʻaki. ʻAlu ki he veesi hono 21, Mātiu, vahe hono 14, pea ko e veesi ko ia hono 21. Te u lau atu he paaki motuʻa, tatau ai pē pe ko e hā e faʻahinga paaki ko ena ʻoku ke maʻu ʻi ho Tohi Tapu. Mātiu 14:21, liliu ʻa Tōmasi Uesi, pehē ni hono fakalea: Pea ko kinautolu naʻe kai, ko e tangata ʻe toko 5000 nai, kae ʻumaʻā e kau fefine mo e tamaiki. Ko hono fakalea ʻe taha ke toe kiʻi mahino ange ʻi hoʻatau ʻi hono liliu lea he lea faka-Kalisi, ʻuluaki lea naʻe hiki he Fuakava Foʻou ʻa Mātiu 14:21, ʻoku pehē ni: Ko e kakai ko ē naʻa nau kai, ko e toko 5000, ko e kakai tangata ʻataʻatā pē, teʻeki ai ke kau ki ai e kakai fefine, pea mo e longaʻi fānau. Kapau leva ko e fika ko e 5000 ko e kakai tangata ʻataʻatā pē, teʻeki ai ke lau ki ai e kakai fefine, teʻeki ai ke lau ki ai mo e fānau, ʻoku ʻi ai leva ʻa e tui ʻa e kau mataotao ʻo e Tohi Tapu, mo e kau Bible scholar, ko e kakai ko eni naʻe fafanga ʻe Sīsū, naʻe ʻova ia ʻi he toko 10000. ʻOva ia ʻi he toko 10000. Kiʻi taʻofi pē ai. Manatuʻi ko e kiʻi foʻi talanoa ni ʻoku tau meimei maheni ai pē, ko hono fafanga ʻe Sīsū ʻa e 5000. Talu pē ʻetau tupu hake mo ʻetau fanongo ai, pea tau fanongo pē ʻo malangaʻi. Ko e veesi hono 21 ʻoku toki mahino leva ia ai, ko e foʻi 5000 ia ko ia, ko e kakai tangata ʻataʻatā pē. Teʻeki ai ke fakalau mai ai e kakai fefine, teʻeki ai ke lau mai e fānau. Ko e kakai fefine, ʻoku ʻi ai honau faʻahinga natula. Pea naʻe fanauʻi pē kinautolu ia mo e faʻahinga natula ko ia. Ko e natula ko ē ʻo e kakai fefine, ko e kakai fie ʻilo ki he meʻa foʻou. Ko e kakai fie fanongo ki ha meʻa foʻou. Ko e kakai fie sio ki he meʻa foʻou. Foʻi ʻulungaanga ia naʻe fanauʻi pē ia mo e kakai fefine. Ko ʻenau fanongo pē ha meʻa foʻou, nau fie ʻilo. Nau fie ʻilo, fie sio ai, fie fanongo ai. Ko honau natula, ʻo tatau pē pe ko e meʻa ʻoku lelei, pe ko ha meʻa ʻoku kovi. Ko e kakai fefine, ʻoku ʻikai ke nau settle kinautolu he meʻa ko ē ko e highlight. Ē? Ko e headline ha faʻahinga meʻa. Kae. Ko e kakai fefine ʻoku nau fiemaʻu ke nau dig deep. ʻOku nau fiemaʻu ke nau keli loloto. ʻOku fiemaʻu ke nau toe ʻilo fakaikiiki ko e hā ko ē meʻa ko ia. ʻO tatau pē pe ko e meʻa ʻoku lelei, pe ko e meʻa ʻoku kovi. ʻIa. Hangē ko eni ko e kiʻi fakatātā. Ko e mātuʻa tangata, ʻoku kehe ʻaupito nautolu ia. Ko e mātuʻa tangata ia, ko e koloa pē ko e foʻi highlight pē, ko e headline pē ʻa e foʻi fakakaukau, ē. Naʻe taaʻi ʻe Viliami hono mali, ko Malia. ʻIo, ko e haʻu pē foʻi meʻa ko ia, ʻosi fiemālie e mātuʻa tangata, ko eni ʻosi, ʻo ia, naʻe taaʻi e motuʻa hono mali. Ko e kakai fefine, ʻikai ke nau. Fiemaʻu ʻe nautolu ke nau toe fekeli ko e hā e meʻa naʻe taaʻi ai ʻe Viliami ʻa Malia. Hā e ʻuhinga naʻa na kē ai, ko e toki kē pe ko e hā. Naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe hoko, fuaʻa, maʻu atu ʻe Viliami ʻoku hā. Ko e kakai fefine ʻoku ʻikai ke nau settle kinautolu he headline. Te nau keli, ʻo tatau pē lelei pe ko e kovi. Kapau te nau fanongo ha kiʻi meʻa, ʻoku nau fie ʻilo. Ē? ʻOku fie ʻilo, fie fanongo he meʻa foʻou, fie ʻilo ha meʻa foʻou, fie sio ha meʻa foʻou. Ko e foʻi natula ia. Tau pē ai. Kapau ʻe ʻeva ha ongo mātuʻa ki ha malanga. E, tamai, faʻē, pea mo e kiʻi fānau. Ko e fuofua taimi ke na fanongo malanga, hano malangaʻi ʻa Sīsū. Fuofua taimi ke na fanongo hano malangaʻi ʻa heli mo hēvani. ʻOsi pē ʻa e fakaafe ke tali ʻa Sīsū pe ko e fakatomala. Ko e fuofua taimi ke na fanongo hano malangaʻi pe ko e fakatomala. ʻOku ke ʻilo e tokotaha ʻe fuofua response ko e finemotuʻa. Ko e hā ko ena, ʻoku ne fie ʻilo e meʻa foʻou, fie ʻilo e fakatomala, fie ʻilo e tali ʻo Sīsū, ko e motuʻa ia ʻoku kiʻi ʻāmio ia, ʻoku kiʻi taimi ʻo sio, pea toki fai e laka. Ko e finemotuʻa ʻoku response vave he ko e natula fie ʻilo e meʻa foʻou. Taimi ko ē ʻoku kiʻi fanongo ai ko ē ha fefine ʻi ha kiʻi palopalema ha fāmili. ʻOku ne feinga ke ne ʻilo. Kiʻi fanongo ha kiʻi palopalema. ʻOku ne fie ʻilo. Ko e hā ko ē meʻa ʻoku hoko, ē? He ko honau natula ia, ko e fie ʻilo meʻa foʻou, fie fanongo he meʻa foʻou. Ka kiʻi fai talanoa, ʻo tatau pē pe ko e meʻa foʻou, ha meʻa lelei, pe ko e meʻa kovi, ʻoku nau fiemaʻu ke ʻilo. Hangē ko eni kau ngāueʻaki kiʻi foʻi fakatātā ko eni, ē? Tau pehē pē ʻoku ʻi ai ha palopalema ha fāmili. Tau pehē pē, tulou mo houʻeiki kau ngāueʻaki kiʻi fakatātā ko eni, he ko e ngaahi meʻa eni ʻoku hoko he society, ē? Tau pehē pē kuo maumau ha kiʻi fāmili, ʻalu e siana ia pea mo ha kiʻi fefine ʻe taha na hola, ē? Pā mai kiʻi foʻi talanoa ʻo fanongo ai ha fefine ʻi he kiʻi foʻi talanoa ko ia. ʻOku ʻikai ke nau settle ʻa e kakai fefine, he taimi ʻoku nau fanongo ai ha meʻa ʻoku pehē, ē? Mātuʻa tangata ia, ʻosi, ē? ʻI ai e kiʻi palopalema naʻe hoko he fāmili ko ē, ʻalu e tamai, mo e hā, mo e hā, ʻosi. Ko e kakai fefine, never, never. ʻOku nau fiemaʻu ke nau ʻilo, ko hai e kiʻi fefine ʻoku ʻalu mo e siana. Ko ena na hola, hola ki fē, ē? Pea ʻoku faʻa tā telefoni leva e tokotaha ia ki he mali ko ē siana, ē? Mou fēfē hake mou, ē, mou fēfē fuoloa, ʻio, kei ako pē ha taʻahine university, fai atu e talanoa, ē? Pea ko e fakatōtō eni ko ē ki he foʻi palopalema ke ʻilo. Ē, ko e meʻa, fuoloa taʻe sio ko ho hoa, ʻoku folau, puke pē ʻoku, ē, ʻai ke fakatōtō atu foki eni, ē. Ko ʻene homo atu pē ko e tangi mei he foʻi finemotuʻa ia, ʻo fakamatala mai ko e palopalema ko ē naʻe hoko, ē. ʻOsi, ʻosi ngā mali. Ko e meʻa foki ʻoku fiemaʻu e finemotuʻa ke ne ʻiloʻi more detail. Ē? Ko e kiʻi finemotuʻa mai mei fē. Ko e finemotuʻa Haʻapai naʻe toki tau mai mei Tonga. Naʻa mau next door pē, haʻu ko e fakamatala ngaahi meʻa. Ko e toki meʻa naʻe toki hoko ʻanefē, toki ʻa, they never settle ʻi headline. Ko e kakai fie ʻilo. Fie ʻilo ki he meʻa foʻou, fie fanongo he meʻa foʻou, fie sio ha meʻa foʻou. Sai, ko e ʻuhinga ʻeku kiʻi talanoa ki he ʻulungaanga ʻo e kakai fefine, ko e ʻuhinga ʻeku relate ia mo e foʻi talanoa ko eni. Ko ʻene relate mo e foʻi talanoa. Ko Sīsū, he's the man of the hour. Tangata eni ko ē ʻoku ʻi ai e mana. Ē, tā ʻosi haʻu e talanoa. Ko Sīsū naʻe fakaʻā e kui, ʻeva ʻa e pipiki. Mana tō atu. Pea koeʻuhi ko ʻene ongoongoa ko ē ʻa Sīsū, ʻoku ʻau kolo ʻa e kakai he fie ʻilo, he fie sio, he fie fanongo. Sai, kapau ko e mātuʻa tangata naʻe 5,000, ʻoku ke fakakaukau ko e hā e fika ʻa e kakai fefine? ʻE toe tokolahi ange kakai fefine koeʻuhi ko honau ʻulungaanga, ko e fie sio ʻia Sīsū, fie sio he siana mana, fie sio he tangata ko ē ko e lea atu pē. Lolou ʻa e matangi, nau fie sio ai, fie ʻilo. Pehē leva he kau sikola, kau Bible scholar nau tui. Mahalo pē, tau pehē pē, roughly pē, ʻetau estimate, toko 5,000 mātuʻa tangata, tau pehē pē ko e kakai fefine, 6,000. Fēfē leva e fānau? Sai, tau pehē pē kapau ko ha fāmili ko ʻene toko fā. Tamai, faʻē, mo e toko fā, nau ʻalu kātoa. Fēfē kapau ko ha fāmili ʻoku nau toko ono? ʻO sio ange ko e tamai, faʻē, mo e foʻi toko ono. Fēfē kapau ko ha fāmili hangē ko e tokolahi, fānau toko 10? Tamai, faʻē, mo e fuʻu fānau toko 10. ʻA ia ʻoku matamata ko e fānau ʻe toe tokolahi ange. Sai, kapau te tau lī pē ha fika, 5,000 mātuʻa tangata, tau pehē pē ko e kakai fefine ʻe 6,000 kinautolu, pea tau pehē pē ko e fānau 7,000. Sai, tau tānaki leva, tānaki 5,000 mo e 6,000, tānaki mo e 7,000, tānaki 5,000 mo e 6,000, 11,000, tānaki mo e 7,000, 18,000. Pea pehē leva he kau Bible scholar, ko e kakai ko ē naʻe fafanga ʻe Sīsū matamata ʻoku ʻova ia he toko 10,000, ko e 10,000 plus. Mālie. Ko ʻetau maʻu ia ʻi he veesi ko ia hono 21. ʻOku ʻikai ko haʻaku fananga, ʻoku ʻikai ko ha tokāteline homau siasi. Ko e veesi hono 21 eni ʻoku ou talanoa atu ki ai from the book, pea mei he folofola ʻa e ʻOtua, Mātiu 14, veesi hono 21, pea ʻoku tatau pē mo e fakamatala ʻa Maʻake, pea pehē ki he fakamatala ko ē ʻa Luke, ko e 5,000, ko e kakai tangata. Sai, ko ʻeku kiʻi ʻuhinga, ʻeku kiʻi lave ko ē ki ai, ke catch up ho ʻatamai, neongo ko e fakalea pē ʻetau faʻa anga maheni ki ai, pea ʻoku ʻasi pē ʻi he Tohi Tapu, ʻi he ngaahi headline ʻi ʻolunga he ngaahi Tohi Tapu fakapapālangi, ko e fafanga ʻe Sīsū ʻa e 5,000, pea tau ala anga maheni pē ki ai. Ka ko e poini, ʻoku ou fakaʻamu ke te kiʻi fakatonutonu hoʻo ʻilo fakateolosia, ko e kakai ko ē naʻe fafanga ʻe Sīsū, naʻe ʻova he 10,000. Ka ke kiʻi fanongo mai kau tala atu ki he foʻi ongoongolelei. ʻOku ʻikai ko ha palopalema ia pe ʻoku 5,000, pe naʻe 6,000, pe naʻe 7,000, pe naʻe 10,000, pe naʻe 18,000. ʻOku ʻikai ko ha palopalema pe ko ha ʻīsiu ia kia Sīsū. He ʻoku lava pē ʻe Sīsū ia ʻo solova, fafanga 5,000, pea kapau 6,000, ʻoku ne malava pē ke ne fakaai e fiemaʻu ʻe 6,000, pea kapau ʻe ʻalu ʻo 7,000, ʻoku ne kei malava pē ʻo fakaai e 7,000, pea kapau ʻalu ʻo 18,000, ʻoku ʻikai ke tokanga ʻa Sīsū ko e hā koā e fika, pea kapau ko e 100,000, te ne kei lava pē ʻo solova e 100,000, pea kapau 1,000,000, ʻoku ne kei malava pē ʻo fit e 1,000,000. Ko e hā ho palopalema, ko e hā e lahi ho fiemaʻu, ʻoku ke fiemaʻu 5,000, ʻoku ke fiemaʻu 6,000, ʻoku ke fiemaʻu 7,000, ʻoku ke fiemaʻu 10,000, 18,000, 100,000, ko e hā ho fiemaʻu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe lahi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa. Ko ia ai, ʻoua te ke ʻākiu koe ʻi he number, he ʻoku ʻikai ko ha palopalema ia ki he ʻOtua, pe ko e hā e tokolahi ʻa e kakai, ʻoku ne malava pē ʻe he ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, ke ne hanga ʻo fakaai ʻo fafanga ho fiemaʻu, pe ʻoku 5,000, pe ʻoku 6,000, pe ʻoku 7,000, pe ʻoku 10,000, pe ʻoku 18,000, te tau lato kotoa pē he fuʻu ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Tau ʻalu ki he veesi. Pea ʻuhi ko e taha e ngaahi fiemaʻu ke tau veteki ʻa e veesi. 13. Mātiu, vahe 14, veesi 13. Pehē hono fakalea. Pea kuo fanongo ki ai ʻa Sīsū, liliu ʻena ʻa Uesi. Pea heka vaka ia, ʻo ʻalu mei he potu ko ia ki he potu lala. Pea fanongo ki ai ʻa e kakai, pea naʻa nau hala ʻuta, ʻo muimui ʻiate ia mei he ngaahi kolo. Kamata ʻa Mātiu 13, talamai ʻe Mātiu, pea heʻene fanongo ki ai. Pea kuo fanongo ki ai ʻa Sīsū. Ko e foʻi fehuʻi, fanongo ki he hā? Mahino pē naʻe ʻi ai e meʻa naʻe hoko. Pea heʻene fanongo ki ai ʻa Sīsū, pea talamai pea heka vaka ia ʻo kolosi ki he kauvai ʻe taha. Ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa naʻe fanongo ki ai? Te ke foki leva ʻo lau veesi hono ʻuluaki ʻo Mātiu 14, ʻo ʻalu hifo ki he veesi hono 12, he ko e veesi 13 naʻa ku lau. Ko e lau ko ē, ʻa Mātiu 14, ʻuluaki ki he 12, ko e talanoa ia hono fakahū ko ia ʻe Hēlota ʻa Sione Papitaiso, pea ko eni ʻoku aʻu ki he taimi kuo tuʻutuʻuni ke tāmateʻi, tuʻusi hono ʻulu, pea ko e veesi hono 12, pea ʻalu atu leva e kau ākonga ʻo ʻomai hono sino ʻo tanu. Ko e fuʻu foʻi ongoongo kovi, is a bad news. Ko Sione Papitaiso eni e fakamelomelo naʻa ku talanoa atu ko ia ʻi he weekend ʻi heʻetau Kalofiama, ko e leʻo ʻoku kalanga, ko e tama fakamelomelo, te u pehē pē ko e tama eni ʻoku tokoni kia Sīsū, ko e tama eni ko e best friend ʻo Sīsū, ko e tama eni ʻoku muʻomuʻa atu. Ko eni ʻoku talamai kuo mate ia pea tāmateʻi pea tuʻusi hono ʻulu pea ʻalu atu leva e kau ākonga ʻo ʻomai hono sino ʻo tanu. Pea ʻi heʻene fanongo ki ai, heka vaka ia. Wow. Fanongo ki he hā? Fanongo ki he ongoongo ʻo e mate, ko e bad news, ko e ongoongo kovi ia. Taimi ʻoku tala atu ʻoku mate hoʻo tamai, hoʻo faʻē, mate hoʻo mali, mate hoʻo fānau. Ko e hā ia? It's a bad news. Pea toe ʻāsili ai ko e faʻahinga mate ʻa Sione, tulou, fakatulou atu. Fai fakaʻapaʻapa kia Sione Papitaiso. Ne siʻi tuʻusi hono ʻulu he tuʻutuʻuni ʻa Hēlota. ʻOku ʻikai ko e toki tuʻutuʻu ʻulu eni ia, fakatulou atu maʻa kimoutolu. ʻAi ʻesa, ʻai ʻesa, mo e ʻai ʻesa, ʻai ʻela, ʻai kuo hoko ko ē he ʻaho ni ʻoku tau ʻohovale. ʻIkai, naʻe talu pē tuʻutuʻu ʻulu ia, ko e fakafepaki mo hono fakatangaʻi ko ē e kau Kalisitiane. Ko Sione ne siʻi tuʻusi. Ko e hā hoʻo response? Ko e hā e faʻahinga meʻa te ke, ko e hā hoʻo faʻahinga fakafeangai? Ko e hā hoʻo faʻahinga react? Kapau ko hoʻo tokoni faifekau ē, pe ko hoʻo mali, pe ko e setuata, pe ko e tīkoni. Tama ʻoku tokoni atu kiate koe, tala mai, ko eni kuo mate, siʻi tuʻusi hono ʻulu. How you response? ʻOku ou tui te tau tatau kotoa pē, ko ʻetau fakafoa, ko ʻetau ngala, ko ʻetau tauangaʻa, ko ʻetau tangutu ai. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku ou mālieʻia he fakamatala ʻa e ʻOtua ʻia Mātiu. Mālie lahi, mālie lahi. ʻI heʻene fanongo pē ʻa Sīsū ki he meʻa naʻe hoko, pea heka vaka ia ʻo kolosi ki he kauvai ʻe taha. ʻO hoko atu e ngāue, ʻo hoko e foʻi ʻiveni ko eni, ko ʻene fafanga e kakai ʻe laumano. Kiʻi taʻofi pē ai, ka tau kiʻi tangutu ange ʻo kiʻi analyze he ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e ʻOtua ki hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui. Muʻa mai ʻa Sione Papitaiso ko e tangata ia ʻo e ʻaho. Muʻa mai ko e fakamelomelo, malanga, kalanga he toafa Siutea, holoki e holoki pea tanu e tanu pea fakatonutonu. Pea ʻaukolo mai e kakai ke papitaiso, ʻaukolo mai ki he vaitafe Soatani, ko e tangata ē. Pea fakahū pilīsone, koeʻuhi ko ʻene malangaʻi fefeka ʻa Hēlota mo e meʻa naʻa ne fai. Pea iku ai ʻo mate. Ko e mate, ko e ngata, stop. Ko e meʻa eni ʻoku ou mālieʻia, ko e taimi naʻe mate ai ʻa Sione. Heka vaka ʻa Sīsū, kolosi ki he kauvai ʻe taha, ʻo hoko atu e ngāue. Taʻofi pē ai, ka tuku kau tala atu kiate koe e lēsoni, ʻoku totonu ke tau ako mei ai. ʻE mate ʻa e tangata, ka ʻikai ke mate ʻa e ngāueʻanga ʻa e ʻOtua. Mate ʻa Sione, hopo hake ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo ne hā, ʻo hoko atu ʻe ia e ngāue. Te ke mate koe, pea u mate au. Ka ʻikai ke mate e siasi ʻa e ʻOtua. He ʻikai ke mate ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Tō ʻa e toʻa, kae hoko mai e toʻa. ʻOua ʻaupito naʻa ke teitei fie mahuʻinga ʻi he ngāueʻanga ʻa e ʻOtua. Tapu ʻaupito ia. ʻOua ʻaupito naʻa ke teitei pehē ko koe pē. ʻOua ʻaupito naʻa ke teitei fakakaukau ʻoku ʻikai ke toe ofi mai ha taha ki hoku hiva, ko hoku leʻo ʻaʻaku ko e ʻāngelo ko e koula ʻatā. ʻOua ʻaupito naʻa ke teitei fakakaukau ko koe pē ʻoku tō atu taha hoʻo tā kipooti, hoʻo tā kita. ʻOua ʻaupito naʻa ke teitei fakakaukau pe ke fie mahuʻinga ko koe pē tangata malanga mālie taha, malanga tāpuaki taha, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe ofi mai kiate au. Tapu ʻaupito ia, pea tiliti, pea erase mei ho ʻatamai. He ko e mate ʻa Sione Papitaiso, hū ki pilīsone pea mate ai, pea pehē atu ʻa Sīsū, heka vaka ʻalu. Te u kavekave ʻa e kosipeli ke ʻave. Tau tuʻu pē ai. Ko Sione Papitaiso ē, ko Sīsū ē. Mate tama ko ē, kae hoko atu e tama ko ē. Kau ʻeke atu kiate koe, ko hai ʻoku sai ange, Sione pe ko Sīsū? Laka mamaʻo ange ʻa Sīsū. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou tala atu ai, ʻoua naʻa ke fie mahuʻinga, he te ke mate. Ko e taimi tatau faʻa pehē, ko ʻeku mate pē, ko e mate e siasi. Excuse me, ko hoʻo mate ʻaʻau ʻe toe punakaki e fakaakeake e siasi. Pea ʻoua naʻa ke teitei fakakaukau koe, ko koe pē ʻoku malanga tāpuaki, malanga lelei taha, ko au pē, ko au pē, ko au pē, ʻoku ou taʻaki mai ʻa Kalisi, taʻaki mai mo Hepelū, pea u taʻaki mai e Tohi Tapu. Tapu ʻaupito ia, he ko e ʻaho pē hoʻo mate ʻaʻau, toe makape mai e tama ia ʻaʻau, toe sai ange ia, toe tika ange ia, toe tō atu ange ia. ʻOua naʻa ke teitei fakakaukau ko koe pē ʻoku ke tā meʻa lelei, ko ho nima ʻoku fakailifia hoʻo tā he kipooti. ʻOua ʻaupito, ko e ʻaho pē hoʻo sītuʻa ʻaʻau, toe tō mai e tama ia ʻaʻau, toe makehe ange. ʻOua naʻa ke teitei fakakaukau ko ho leʻo ko e ʻāngelo ko e koula ʻatā. ʻOua ʻaupito naʻa ke teitei fakakaukau he ko e mate ʻa Sione Papitaiso ʻi pilīsone, ko e mate fakamaʻata pea ko e helo pea ʻoku tau fakaʻapaʻapa. Kae pehē atu ʻa Sīsū, heka he vaka ʻo tau kolosi. Wow. Mate ʻa e tangata, ka ʻikai ke mate ʻa e ngāueʻanga ʻa e ʻOtua, mou mei he nāunau ki he nāunau. Sio ki he hisitōlia. Mate ʻa e kau maʻata ʻi loto. Naʻa tau pehē ʻe tautolu ko ʻenau mate pea ngata, ʻikai. ʻOku hangē hano laku penisini ha afi, toe puho. Hopo mai e kau helo ʻi mo ʻenau toʻu tangata. Toe kehe atu e meʻa ia ʻoku nau fai. ʻUluaki, ʻe ua e meʻa ʻoku tau kiʻi tokanga ko ē ki ai. Ko e faʻahinga response ko ē ʻa Sīsū ki he palopalema, ko e mate. Heka vaka ʻa Sīsū, ko ʻeku fakakaukau. Why, ka mena heka vaka ʻalu. Ko e ʻuhinga ʻena ʻa Sīsū, hey, let's move on. Kapau te tau tangutu ai pē ʻo tangi mo hanu mo tau tauangaʻa, ʻe uesia hotau loto, te tau lavea. ʻIkai ke fakaʻilo ʻe Sīsū ia ʻa Hēlota, ʻikai ke toe ʻeke ia ʻi haʻane totonu. Naʻe right ʻa Sione. Naʻe tonuhia. ʻIkai ke ne ʻeke ʻe Sīsū ia ha hala. Ongo moʻoni pē meʻa naʻe hoko. Hoko pē ko e mate. Heka vaka ʻa Sīsū ʻo kolosi, ko hono ʻuhinga, let's move on. ʻOku ʻi ai e bad news ʻoku fetaulaki pea mo ia, pea ʻoku lave pē ko e hā e ongoongo kovi ʻoku ke fanongo mo koe. Fanongo mai, just ignore it. Hei, heka ki vaka, move on. Haleluia. ʻOku tali mai he kauvai ʻe taha e mana, mo e meʻa fakaofo. ʻOku tali mai ki ho kau. Fanongo mai kau tala kiate koe, kapau mate ho mali, tuku ā, moʻoni pē, ʻoku tau tangi, tauangaʻa. ʻApō, moʻoni pē te ke pongia, toho ki tuʻa, pīvaiʻi, haʻu. Tau moʻoni, ʻosi pē pō tolu, pō hongofulu, ʻosi. Hei, heka vaka, kolosi ki he kauvai ʻe taha, fakasio ha taha. Fakasio ha finemotuʻa ke haʻu ʻo tokoni atu kiate koe he fonongaʻanga. Ko e kalasi ia kuo ʻosi e taʻu. Ko ʻete sio atu kuo tūtū ē, kuo tala mai ʻikai pē ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe tatau mo hoku mali. Yes, of course. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha tatau pea mo ia. Kae ʻikai te ke tangutu ai pē ai, pea ke sio hifo ko ena te ke fakaʻofa, te ke mahamahaki pea ko ena ʻoku ke tutue. You need someone to help you. Ke haeane ho vala, pea ʻoku langa ho tuʻa, feʻolo, fiemaʻu tokotaha ke ne fotofota. Okay, you need help. Hey, move on. Heka vaka. Mali ʻa Lute mo e tama ko Maloni. Tāpuaki hona fāmili, pea mate ʻa Maloni. ʻOiauē, fakaʻofa moʻoni ʻa Lute, tangi. ʻApō fakaʻosi ʻo Maloni, pongia, toho ki tuʻa, pīvaiʻi, haʻu, pongia. Ngala ʻa Lute. Talamai ʻe Lute, heʻikai ke toe mali au, he ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tatau mo Maloni. Yes, of course, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tatau mo Maloni. Pea muimui ʻa Lute ʻia Naomi, naʻa na foki ki Petelihema Siuta, tohi Lute ko e talanoa ʻe taha vahe hono ʻuluaki. Pea mali ʻa Lute mo e tama ko Poasi, ko e fuʻu milionea ia ʻi Petelihema Siuta. Pea fanauʻi e tama ko ʻŌpeti, ʻŌpeti kia Sese, Sese kia Tēvita, Tēvita kia Sīsū Kalaisi. Wow! Kapau te u interview ʻa Lute, te u pehē, Lute, ko e hā hoʻo fakafehoanaki ʻa Poasi pea mo Maloni? Talamai ʻe Lute, fuʻu tika ʻaupito ʻa Poasi. Laka mamaʻo. Uē, pehē naʻa ke talamai ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tatau mo Maloni. Yes, naʻe ʻikai pē ʻi ai ha taha ia ʻe tatau mo Maloni he ʻaneafi. Ko e ʻaho ni ʻoku kehe. Hey, move on. Ko e laveʻi pē ʻoku ʻi ai e meʻa naʻa ke fou ai, mahalo pē ʻoku kei lavea ho loto ko e mate ho foha mo ho ʻofefine, taonakita, accident. Pea ʻoku kei kafo pē ho loto he taʻu ʻe nima, meʻa naʻe hoko he taʻu ʻe nima. Pea uesia, pea ke question e ʻOtua, pea ke fakaʻikaiʻi e ʻOtua, pea ko e ʻOtua foki mei he ʻOtua. Ko e fehuʻi ia, ko e hā e meʻa naʻe mate taonakita ho foha? Hā e meʻa naʻe mate accident taʻahine, naʻe ʻikai ke hoko pehē? Ko e hela he lotu mo e ngāue. Hey, heka vaka, kolosi. Move on, man. Haleluia. Ka mate ho mali, fakakakato e fatongia, pō tolu, pō 10. ʻOsi pē, hā? Heka vaka. Heka vaka ki Niua, heka vaka ki Vavaʻu, heka vaka ki Haʻapai, heka vaka ki ʻEua. Fai mo ke heka he vaka, kolosi, kumi ha taha. Next one. Kuo lava ho fatongia. Move on. He kapau te ke tangutu he tauangaʻa mo e tangi mo e kafo, ʻoiauē Sione, siʻi motu ho ʻulu, ʻoiauē Sione, kuo ongo ko koe fakamelomelo, ʻoiauē ko koe leʻo kuo kalanga, te ke tangi, te ke lauʻaitu, te ke nofo ai pē he palopalema, he negative, he bad news. Patou atu pē meʻa, heka ʻa Sīsū he vaka, kolosi. Wow. Let's move on. ʻIkai ke u laveʻi au pe ko e hā e meʻa ʻoku ke siʻi fou ai. ʻIkai ke u laveʻi au pe ko e hā e ʻātakai ʻoku fou ai ho fāmili mo e moʻui fakafoʻituitui. Kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga ongoongo, ko e pē naʻe ʻi ai ha matangi naʻa ke siʻi fou ai, ʻi ai ha meʻa naʻe hoko. Hoʻo fonongaʻanga ʻi he moʻui. Mahalo pē ʻoku ke kei tangutu, kei lavea pē, kei taunu, kei question e meʻa ko ia. Taʻu eni ʻe taha pē, taʻu eni ʻe ua, pe ko e taʻu eni ʻe tolu e meʻa ʻoku ke fou ai. Tuku muʻa ke u tala atu kiate koe, heka he vaka pea ke move on. ʻOku ʻi ai e taumuʻa ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e palani ʻa e ʻOtua kiate koe. Tali mai e fuʻu kakai ke ke hanga ʻo fafanga, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻi hoʻo moʻui te ke fai e meʻa lahi. Tengihia, fakamolemole, ʻoua naʻa ke maʻu hala, tengihia pē ʻa Sione, tengihia. Tau tangi pē, kuo ongo, ongo e māmā, is my best friend, ko e tamai, ko e faʻē, ko e mali, ko e fānau, ko e kaungā ngāue, ʻoku tō pē hotau loʻimata, ko e kaungā fononga, mo e faʻahinga mateʻanga naʻe ʻi ai. Ka ʻoua te ke tangutu he bad news, ʻoua naʻa ke tangutu ai, nofo ai. Heka ki vaka pea ke ngaʻunu atu he ʻoku ʻi ai e palani mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. Ko e meʻa ʻoku ou kiʻi tokanga ki ai he veesi hono 13. Talamai pea heka vaka ʻa Sīsū ʻo kolosi ki he kauvai ʻe taha, ʻalu he potu lala. Pea ko e fanongo ʻa e kakai, talamai naʻa nau hala ʻuta ʻo muimui ʻiate ia ʻi he ngaahi kolo. Wow. Fanongo pē ko e kakai, kolosi ʻa Sīsū he vaka, ʻalu ki he kauvai ʻe taha, talamai lele lalo. Oh, haleluia, lele lalo. Lele lalo. Lele lalo kia hai? Lele lalo kia Sīsū. Oh, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE, ko e kiʻi ʻeke atu kiate koe, kuo ke ʻosi lele lalo kia Sīsū? ʻE, kuo ʻosi ʻilo au ia naʻa ke ʻosi lele lalo koe ki he naitikalapu mo e fale hulohula, kuo ʻosi lele lalo koe. Kuo ʻosi ʻilo au, kuo ʻosi lele lalo koe ki he kalapu kava Tonga. Kuo ʻosi ʻilo au, kuo ʻosi lele lalo koe ki he ʻalu fai hoʻo kiʻi ʻā ki he tokotaha ʻoku ke ʻofa ai. Kuo ʻosi lele lalo koe ki he ngaahi meʻa kehekehe ʻo māmani. Ko e kiʻi ʻeke atu, kuo ke ʻosi kiʻi lele lalo kia Sīsū? Mālie foki ko e kuonga ʻoku tau moʻui, ko e kuonga fakaʻiʻi lahi, ē? Ua e kalasi ʻoku nau tali pē meʻalele ke pick up mai ki he lotu, ē? Pea ko ʻene hila atu pē ko ē kuo hoko e 10 teʻeki tau mai meʻalele. Vete atu ʻetau vala, ʻo tau mālōlō ai pē, ko ena ʻoku ʻikai haʻu ʻetau meʻalele. Kātaki fakamolemole. Kapau ʻoku ʻikai haʻu e meʻalele, hū ki tuʻa. Taki e fāmili he loto hala puleʻanga, lue. ʻAi mo ke kiʻi lue lalo kia Sīsū. Kuo ke lue lalo, ē? Ko tali ke ʻalu ʻo hulohula, night club, ē, pea ke alea mo ha taha pē ke haʻu. Ko e ʻeke atu, ʻoku ke mālōlō, ē? ʻIkai, hala fakalelei, te ke patu ki tuʻa ʻo lue lalo. Ē, ko e mala ka ʻi ai ha pasikala kaungāʻapi ʻoku tuku noa, te ke heka koe pasikala ko ia, ē? Ē, ko e te ke taʻofi meʻalele, hoʻo feinga ke ke ʻalu. Pea ke haʻu koe ki he lotu pea ke tala mai, ʻoku ʻikai haʻu e meʻalele ia. Kātaki ʻo hopo ki hala, lie tuhu ki hala. Ko e tele hake pē meʻalele, ko e te kaila atu ai pē he hala. Ē, kolo, Nukuʻalofa. Lue lalo. ʻAi mo ke kiʻi lele lalo. ʻOku ou saiʻia he fuʻu kakai ko eni. Lele lalo. Oh, hallelujah. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou saiʻia ai, ʻalu ʻa Sīsū ki he potu lala. Potu lala ʻoku pehē ʻe Maʻake mo Luke ko e feituʻu maomaonganoa. Ka ko e meʻa ʻoku mālie naʻa nau hā, naʻa nau kei muimui pē ʻia Sīsū. ʻOiauē, fakafetaʻi, ko e anga ʻetau muimui ko ē ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke fai taimi tatau ʻetau muimui ki he ʻEiki he feituʻu pē ko ē ʻalu ʻa Sīsū ki ai. Tau pehē pē ko e ʻalu ʻa Sīsū ki he sinakoke, tau muimui ai. ʻAlu ʻa Sīsū ki he shopping ki Selusalema, tau muimui ai. Ko ʻene tō pē ʻalu ʻa Sīsū ki he moʻunga, tau kalo. Ko ʻene tō pē ki he potu lala, tau kalo. Nei. Hala tau he mate pe moʻui, ka ʻi ai hoku ʻEiki, te u ʻalu pē. Oh, hallelujah. Ko e ʻalu eni ki he potu lala, ʻoku ʻikai ko e ʻalu ki he shopping. Ka naʻe kei lele pē kakai ʻo muimui, ko e ʻeke atu kiate koe ʻoku fēfē ʻa hoʻo muimui ki he ʻEiki. Ui ʻe Sīsū e toko 12, pea ko e aʻu ʻa Sīsū ki he kolosi, hola kotoa kau tama. He ko e kolosi, ko e feituʻu ʻe lavea, ko e feituʻu ʻe kafo, ʻoku risk hoʻo moʻui. Ko e tokolahi ko ʻenau muimui pē he ʻEiki ʻalomālie, he suiti pē, he suka pē. Ko ʻene tō pē hangē ʻoku kiʻi kamata ke faingataʻa e fononga ngatu ke liʻaki ko e ʻEiki. ʻOku ou saiʻia he fuʻu kakai ko eni naʻa nau lele lalo, mo muimui ʻia Sīsū ha faʻahinga feituʻu pē. Wow, hallelujah. ʻAlu ʻa Sīsū ki he potu lala, feituʻu maʻumaʻunga noa, feituʻu ʻoku ʻikai ha ʻamanaki. Naʻa nau kei muimui pē, ʻoku ou fakaʻamu pē ke pehē hoʻo faʻahinga tukupā. Ke ke kei muimui pē ʻia Sīsū. ʻO tatau ai pē ko e hā e ʻātakai ʻoku ke fou ai. Ke hiva, hiva ke kau pālangi pē ʻoku ʻosi liliu faka-Tonga ʻi he ngaahi siasi Pentecostal movement. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Kuo ʻosi ʻai ʻeku fakapapau. Kuo ʻosi maʻu hoku loto, I have decided. Ke u muimui kia Sīsū. ʻIkai ha toe foki. ʻIkai ha toe foki. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. ʻAlu ʻa Sīsū ki he potu lala. Naʻa nau kei lele pē. ʻAlu ʻa Sīsū ki he moʻunga. Naʻa nau kei lele pē. ʻAlu ʻa Sīsū ki he sinakoke. Naʻa nau kei lele pē. ʻAlu ʻa Sīsū ki matātahi. Naʻa nau kei lele pē. ʻIo, fē pē ha feituʻu ʻoku ʻave kitautolu ʻe he ʻEiki, tomuʻa ke tau kei muimui pē. Hake he moʻunga, hifo he teleʻa. Pe ko e hā hono faʻahinga faingataʻa e fonongaʻanga ʻoku tau fai. Moʻoni pē punake. Kehe pē ke ongo mai ho leʻo. Hake he moʻunga pea hifo he teleʻa. Kehe pē ke ongo mai ho leʻo, Sīsū. Leʻo ia ʻoku ifo, ko e leʻo ia ʻoku vava. Ko e fuʻufuʻunga moʻui. 14. 14. Pea ʻalu atu ʻa Sīsū ʻo ne mamata ki he kakai tokolahi. Pea ʻofa mamahi kiate kinautolu. ʻO ne fakamoʻui ʻa e ngaahi mahaki. Wow. Lele muʻa e kakai ʻuluaki muʻa naʻa nau tui kia Sīsū. Te u sake tō atu ka e lele. Ta, piro tō tali mei he feituʻu potu lala. ʻAlu ʻa Sīsū ki he fuʻu kakai. ʻOfa mamahi, ko e foʻi lea ʻofa mamahi ko eni ko e compassion ia. Ko e move with compassion. ʻOfa mamahi ʻene sio ki he kakai, fakaʻofa ko e kakai, ē? Fakafuofua ko e fuʻu kakai ʻoku ʻi ai e taha mano. ʻEne sio ki he lauta mai e fuʻu kakai. Ko e foʻi sio ko ē ʻa Sīsū pea ngatupe hono mafu he ʻofa. Ko e faka-Tonga eni ki he compassion, ʻofa mamahi. ʻOku faka-Tonga e compassion ia ʻe Toketā Puloka, Puleako Fuoloa Siaʻatoutai, ē? ʻO ne ko e ʻofa lalaʻu, ē? ʻAi ko e ngā kuo hangē ʻoku lalaʻu pē, ʻoku laʻusi hoto mafu, ē? Ngatupe, ē? Kau mataotao ia teolosia, ē? Ko e compassion, ko e move, ko e ngatupe hono mafu he ʻofa, pe ʻoku hā e meʻa ʻoku ngāue ʻi loto. Ko ʻene mamata ko ē ki he fuʻu kakai, pea ʻofa mamahi. Ko ʻene sio atu ko ē ki he kakai ʻoku sio loloto, ʻoku ne ʻilo ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko he kakai. ʻOku ʻi ai ʻenau palopalema, ʻoku ʻi ai mahaki fakasino. Haʻu eni ʻoku lavea, ʻoku fiemaʻu e faitoʻo, haʻu eni tō lau, ʻoku fiemaʻu ke hiki. Pea talamai naʻa ne hanga ʻo fakamoʻui kotoa ʻena. Ko e foʻi lea ko ia, ʻoku ʻuhinga e lea faka-Kalisi, ko ʻene fakafetaulaki ki he fiemaʻu ʻa e kakai. Fakafetaulaki. Ko ʻene sio ki he fuʻu toko taha mano, manatuʻi ko e fotu e toko taha kotoa ia, matamata ʻoku ʻalomālie pē meʻa kātoa. Hangē pē ko ʻetau faʻa ō ki he lotu, hangē ʻetau ō ki he shopping. Tō atu ʻetau teuteu pē, ʻai mo e foʻi hao pē, ʻai mo e foʻi lipstick pē, tau teuteu lelei. Hi, how are you? I'm fine, thank you. Ko ʻetau fotu ko ē ki he kakai, everything is okay. ʻIkai ke ʻilo ha taha ia ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ke fou ai. Ka ko e meʻa mālie ko e foʻi sio ʻa Sīsū. Wow. Sio atu pē ʻa Sīsū, ʻalu ʻo tau ki loto. Haleluia. Tau ki loto. ʻIlo ʻe Sīsū ʻa tuʻa, ʻilo ʻa Sīsū ʻa loto. Talamai he motuʻa kiate au, ʻe Sikalu, ko au, ʻoku ʻikai ke u toe tokanga au ki hoku sino ki tuʻa. ʻOku ou tokanga pē au ki loto, ngaahi lotu ʻaukai, lau folofola. Ko au ia ʻoku ʻikai ke u toe tokanga au, pe te u kaukau, pe te u fulunifo, fakatulou mo houʻeiki, pe toe helu hoku ʻulu, meʻa, ʻoku ou tokanga pē au ki hoku tangata ʻi loto. Tau pehē, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke tui pehē ai? Ka ʻoku peisi ʻeku tui he fakamatala ko ē ʻaki ʻa ʻUluaki Sāmiuela 16 veesi hono 7. ʻA e tala ko ē ʻa e ʻOtua kia Sāmiuela, ʻoku sio e tangata ki tuʻa, ka ko au ʻoku ou sio ki loto. Pea ʻuhinga mai leva ʻa e foʻi talanoa ʻa e motuʻa kiate au, talamai, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ko e ʻOtua ʻoku sio pē ki loto, ko e tangata ʻoku sio pē ki tuʻa. Pea ko ʻene ngāue tokanga pē ki hono tangata ʻi loto, lotu ʻaukai, lau folofola, ako maʻu loto e veesi. Pea ʻikai te u fuʻu tokanga ki tuʻa, ki he vala mo e hā, fuʻu tokanga pē ia ki loto. Tokua ko e foʻi veesi ʻoku pehē ko e ʻOtua ʻoku sio ki loto, ko e tangata ʻoku sio ki tuʻa. ʻOku ou fakaʻamu ke u kiʻi fakatonutonu atu, hangē ko e fakatonutonu e motuʻa ko eni, pea u fakamolemole atu, ʻoku hala, ʻoku hala hoʻo fakatonulea e foʻi veesi. ʻA ia ko e foʻi fakakaukau ʻa e tokolahi ʻoku nau pehē, ko e ʻOtua ʻoku sio ia ki loto, ko e tangata ʻoku sio ki tuʻa, hangē ko e hā, 50-50. ʻOku sio e tangata ki tuʻa, sio e ʻOtua ki loto. ʻIkai, ʻoku ʻikai ke tatau e ʻOtua mo e tangata. Ko e tangata ia ʻoku limit, ʻoku ngata pē sio e tangata ʻi tuʻa, ko e meʻa naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia Sāmiuela. ʻOku ke sio pē koe ʻo ngata ʻi tuʻa. Ko au Sihova ʻoku ou sio ki tuʻa, toe sio ki loto. Haleluia. ʻĒmeni. Ko e ʻOtua ʻoku sio ki loto, toe sio ki tuʻa. Ko e tangata ʻoku sio pē koe ʻi tuʻa, ʻoku ʻikai ke sio koe ki loto. Limit. Ko e ʻOtua ʻoku sio ki loto, toe sio ki tuʻa. ʻA ia ko e ʻuhinga pē ʻoku ou talaange ki he motuʻa, fakamolemole atu tangataʻeiki. Fakamolemole ʻeiki pē ʻoku ke motuʻa ʻiate au. Ko e ʻOtua ʻoku sio ki loto, pea toe sio ki tuʻa. Ko ia ai, ʻalu ʻo kaukau, fulunifo, tafitafi, ʻe tokanga ki tuʻa, toe tokanga, hoko atu pē lotu ia mo e ʻaukai mo e lau veesi fakalau, ʻoku ou ʻai ko e hoko atu e lotu ia. Ko e kiʻi tokanga atu, ke kiʻi tokanga ki loto, tokanga ki tuʻa, he ko e ʻOtua ʻoku sio ki loto, sio ki tuʻa. ʻOua te ke fakakaukau pehē, tokua ko e ʻOtua ʻoku sio pē ki loto, kae sio e tangata ʻi tuʻa. No, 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 no. ʻOku ʻikai ʻaupito ke vāvātatau, ke pehē ke tau vaeua mo e ʻOtua. Nimanoa ko ē, nimanoa. Tokanga ko ē ki loto, ka tokanga, ʻikai. Ko e tangata ʻoku ngata pē ʻene sio ʻi tuʻa, ko e ʻOtua ʻoku sio ki loto, sio ki tuʻa. Pea mai motuʻa, masiʻi mālie, mo ʻio mālie, ka ke heke atu ki he sio ki he vai. He ʻoku ke fakalaumālie koe, kau faingataʻaʻia au. Tokanga ki loto, tokanga ki tuʻa. Ko e ʻOtua, sio atu pē ʻa Sīsū, tō atu ʻaupito ē, tō atu ʻenau malimali mo e kata, kae loloto ʻene sio, there is something happened. Ko ia naʻe tō lalo naʻa ne hiki hake, ko ia naʻe lavea naʻa ne faitoʻo. Ko e fiemaʻu kotokotoa pē naʻe ʻi ai, naʻa ne fakafetaulaki ʻa e fiemaʻu kātoa ko ia. ʻIkai ke lave ʻe pe ko e hā ʻa e kakai ʻoku ke fou ai. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne fakafetaulaki ki hoʻo fiemaʻu he ʻaho ni. Te u lau 15 mo e 16, pea tau fakaʻosi, koeʻuhi ko ʻetau taimi. Pea kuo efiafi ai, pea haʻu ʻene kau ākonga kiate ia ʻo pehē ange, ko e potu lala eni, pea kuo teʻi ʻosi e ʻaho, fekau ke ʻalu e kakai ki he ngaahi potu kakai, ke fakatau mai ha meʻa ke nau kai. Ka naʻe tala ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ʻaonga ʻenau ʻalu, mou ʻoange haʻanau meʻakai. Wow. Ko e potu lala, kiʻi mākaʻi ʻa e foʻi siokālafi, foʻi feituʻu ko eni ko e potu lala, maʻumaʻunga noa, feituʻu tukuʻuta, toafa. Pea kuo malu ʻaki e efiafi ko e taʻe toe laʻā. Manatuʻi ʻoku ʻikai ko ha shopping eni, ʻoku ʻikai ko ha feituʻu eni kolo, feituʻu tukuʻuta, maʻu, ʻosi tāpuni kotoa e shopping, tāpuni ʻa e Pak'nSave, New World, Countdown, tāpuni kotoa fale koloa Molisi, tāpuni kātoa. He ʻikai ke toe maʻu mai ha meʻakai mo ha mā. Talaange leva ʻe he kau ākonga kia Sīsū, hei, tuli e kakai ke ʻalu. Tuli e kakai ke nau ʻalu, takitaha ʻo kumi ʻenau meʻakai. Pea toe tō e lea ʻa Sīsū veesi 16. ʻOua, ʻoange ha meʻa ke nau kai. Kiʻi taʻofi pē ai. He ʻoku mālie e foʻi haʻu e kau ākonga. Haʻu e kau ākonga, talaange ʻe Sīsū ke tuli e kakai. Taʻofi pē ai. Ko e siasi, ʻoku ʻi ai e faʻahinga kakai ʻe ua. Kakai ʻuluaki, pe ko e kulupu ʻuluaki, ko e kakai ʻoku nau ʻomi kakai kia Sīsū. Fakaafe mai, ē? Haʻu e fāmili mo e maheni, ʻevangeliō, nau tata. ʻOku ʻi ai leva mo e faʻahinga kakai, kulupu kakai ʻe taha, ko e kakai hā, nau tuli kakai meia Sīsū. Sio ange koe, haʻu e kau ākonga ʻo talaange kia Sīsū ke tuli. Ko e ʻeke atu, ʻoku ke kau he kulupu fē, ʻomi kakai kia Sīsū, pe ʻoku ke kau koe he faʻahinga kulupu kakai tuli kakai meia Sīsū. ʻOua pē kuo puli ha kiʻi fāmili pea te ʻeva atu, fuoloa mou puli kae ʻikai ke mou toe ʻasi mai. Tala mai masiʻi. Ko ʻete tuli ko e kakai, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ke te pehē, hū pē te ma ʻalu, ē? ʻIkai. ʻOku tuli ia ʻi hoʻo sio, ʻoku tuli ia hoʻo ʻulungaanga, tuli ia ʻi hoʻo talanoa. ʻAlu e kaumeʻa ko hoʻo kai pōsi he tau kiʻi lukuluku naʻe fai. Ko e foʻi hila, ē? Tala mai kaumeʻa masiʻi, mau kua te Sāpate ko e kaumeʻa he matapā mai. ʻE foʻi hanga pē. Masiʻi, mau ʻosi ongoʻi pē mautolu mau taʻeoli. Foʻi hila ko ia tuli ai pē ia mautolu. Ko e foʻi talanoa naʻe fai. Siʻi tuli ai pē kaumeʻa. ʻOku ke kau he kulupu ʻomi kakai, pe ʻoku ke kau koe he foʻi kulupu tuli kakai. Haʻu e kau ākonga ʻo tala mai, fekau ke tuli, tuli. ʻOfa pē ke tokoni mai e Laumālie ʻo e ʻOtua, ke tau kiʻi lahilahi ki he kulupu fetuku kakai, fetuku kakai kia Sīsū. ʻOua te tau kiʻi lahilahi ki he kulupu tuli kakai. ʻOua. Talaange ʻe Sīsū ki he kau ākonga, ʻange ha meʻa ke kai. Ko hotau fatongia ia, kau faifekau, kau tīkoni, kau sētuata, ko e fatongia ia, kau pīsope, ko hotau fatongia ia ke fafanga e kakai. Fiekaia e kakai. Ko e haʻu e kakai, ke tau fafanga. Oh, haleluia. Ko hotau fatongia ia ke fafanga, ke malangaʻi e folofola. ʻOku ʻikai ke u lave au ki he sisitemi homou siasi. Ko e siasi ʻoku mau ʻi ai, Assemblies of God, ko e Pentecostal movement. Meimei tatau pē e sisitemi. Ko e sisitemi ʻoku pehē ni, ko e faifekau ko ē e siasi, ko ia ʻoku ʻi ai ʻene totonu ke malanga he pulupiti he Sāpate ki he Sāpate. Ko hono fatongia ia. Ko hono fatongia ia. Ko hono fatongia ke fafanga e kakai. ʻOua leva pē, ʻi ha kiʻi foʻi Sāpate, mo ʻalu atu ke tokoni faifekau, pe ko ha tīkoni, pe ko ha fakafehaʻu, ha guest speaker. Ka ʻoku full responsible ʻa e faifekau ke malanga. Ko hono fatongia ke feed. Talaange ʻe Sīsū kia Pita, Sione 21. ʻOku ke ʻofa ʻiate au, yes. Fafanga. Ko e nōmolo pē eni, kapau ʻoku ou ʻofa ʻiate koe, te u fafanga koe. Mālie ʻa Sīsū, ē, pehē ʻe Sīsū, ʻoku ke ʻofa ʻiate au, ʻio, fafanga ē. ʻOfa he tama kehe, fafanga meʻa kehe. Wow. Kapau ʻoku ke ʻofa ʻiate au, feed my sheep. ʻOfa he tama kehe, fafanga. Show me hoʻo ʻofa, feed my sheep. Kāinga, kapau ʻoku tau ʻofa he ʻEiki, fafanga. Ko hotau fatongia to feed them. Tau anga fēfē hono feed kinautolu? Malangaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e folofola ko hotau fatongia ke fafanga. ʻAlu atu e kakai ki ho ʻapi, vahevahe ha kiʻi veesi folofola. ʻOku ʻikai ke nau ō atu ko koe. Ko ʻenau ō atu ko ʻenau fiekaia, e toʻutangata ko eni ke fanongo ki he folofola. Vahevahe ha kiʻi meʻa ʻaonga. Tuku ā e talanoa meʻa maumau taimi. Tuku e talanoa ʻakapulu, he naʻe ʻikai ke ke ʻakapulu. Pea tuku e talanoa politiki, he naʻe ʻikai ke ke politiki. Ei, talanoa folofola, ko e ʻosi e folofola mo e talanoa ʻa e ongo tama hala ki ʻEmeasi. Naʻe vela. Wow, vela. Talanoa he folofola, talanoa ha meʻa naʻe lea atu e ʻEiki kiate koe. Vahevahe, ko e haʻu e kakai ki ho ʻapi ko ʻenau mai ke fie fanongo. Ko e hā hoʻo lea? Pea ke malanga he Sāpate. Tala mai he motuʻa kiate au, masiʻi Sikalu, ko homau siasi pē ʻoku mālie. Ko ʻemau motuʻa faifekau, ʻoku mālō ka malanga tuʻo taha he māhina ʻe ua, ē? ʻOku vahe foki ia, malanga koe, malanga koe, malanga koe. Pea pehē, ʻio, mālie homou siasi, ʻoku fēfē pē ʻetau faifekau ʻi he ngāue ʻoku fai? ʻIa, meʻa ʻe fai ko e fai kava pē, ē, pukepuke fonua pē kae malanga e motuʻa ko ē. Pea ʻoku fēfē pē kāinga lotu? Ko e hā pē e kuki ʻa e motuʻa ko ia, ko ia pē. Tulou atu. Tulou atu kau faifekau mo e kau tangataʻeiki ʻo e lotu, salute atu. Ko hotau fatongia ia ke fafanga e kakai. Ko hotau fatongia ia. Ko e pulupiti, ko e pulupiti. Lotu ki ai, pea ke teuteu ki ai. Ko e haʻu e kakai ʻoku nau fiekaia. He kapau heʻikai te ke fafanga, ko e meʻa eni ʻe hoko te tau hangē ko e kau ākonga tuli, te tau tuli kakai. Mou ō, mou ō. Ē. ʻIkai foki ke lava ko e fafanga pea pehē atu, mou ō hū he Siasi Tonga. Sio atu ko e Uēsiliana ai, mou ō atu ki ai, mou ō atu hū, ō atu ki ai, ki he ʻū teulio ko ia, nē? He ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku meʻakai. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku tokosiʻi ai e Penitekosi, he ʻoku ʻikai ke tau lava fafanga e kakai. Mou ō, ko ena, ko e Countdown, ko e Pak'nSave, mou ō atu ki ai. Pea ko e ʻuhinga ʻoku tokolahi ai e ngaahi siasi, ko e, hei, fafanga e kakai, kae ʻaukolo mai e kakai, ko hotau fatongia ia ke fafanga ʻa e kakai. Tala ʻe Sīsū, ʻoua ʻe tuli e kakai. Feed them. Ko e pole fakaʻosi ia maʻa kitautolu he ʻaho ni. Tulou atu. Ngali talahuʻi e akonaki ʻoku ou fai. Hangē ko e lau, ʻoku tuʻa e motuʻa, ka ʻoku ʻeiki e fekau. Ko hotau fatongia, ko e kau ākonga, ke fafanga. Pea ko hotau tala ia he uike ni, teuaki e Sāpate. Talaange ʻe Sīsū ki he kau ākonga, ʻoua ʻe tuli, ka mou fafanga. Pea ʻoku ou kole kiate koe, ʻi ai haʻo ngafa mo e fatongia he siasi. Pea kapau ko koe ʻoku vahe atu ke ke malanga, lotu lahi. Teuteu ki ai, ʻamanaki ke, ʻoku tuku atu e falala ʻa e faifekau mo e siasi kiate koe, te ke fafanga. ʻI ai e kalasi naʻe ʻoange ʻe he kalapu ʻanepō, ʻi ai e kalasi naʻe ʻoange ʻe he faifekau, te ke tuku mai he tolu hengei. Siʻi faʻa mai ʻana ko ia. Ko e fuʻu foʻi palafu, ʻata, ʻata, pea te sio loto atu. Pe ko e hā ha meʻa ʻe fafanga ʻaki koe ia ʻa e kāingalotu. Lotu ki ai, ʻaukai, tatali ki he ʻEiki. Mālō e maʻu koloa, ke ke kaka ki moʻunga ke fafanga e kakai he Sāpate. Ko hotau fatongia ia, ke fakahoko. Ko Sihova Saile hono huafa. Ko e ʻOtua ʻe fakaai. 5000, 6000, 7000. Mano ho fiemaʻu. ʻOku ʻi ai pē ha meʻa ʻe faingataʻa te ne fakafetaulaki ʻi hoʻo fiemaʻu he ʻaho ni. Tamai, ko e lotu ia. Tāpuakiʻi e tokotaha kotoa pē he ʻaho ni. Pea langilangiʻia ho huafa ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni.